La violencia sexual es una vulneración de los derechos y puede afectar la salud física, emocional y mental de las personas. Ninguna forma de violencia debe ser aceptada ni normalizada. Si tú o alguien cercano están viviendo una situación de violencia sexual, busca apoyo. Los servicios de salud están disponibles para brindar orientación, atención integral y acompañamiento. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü ataüjaanaakat, tü nnojoishii pia ayüülajaainjatüin sulu'u pukuaippa piakat jieyuukana müleka pia atümawaa müinma'aya otta jamüleka pütchi pümüin. Nnojotsü ayuuliin tü pikiiru'upünaa. Müshiijese'e eein waya süpüla aa'inmajaa jiakana. Tü wane sukuaippa tü ayuuliikat, müin aka taapaain yaa pümüin piakat, a'wanajaainjatü pümüin, wane'ewai sukuaippa. Müin aka eere waya sürütkain pünainmüin, eekai su'ttaain sümüin türa, kaaliijapa, püsouktapa namüinmüin. Süpüla ne'raajanajanain sulu'u tü e'reje'erüleekat süpüla sünouktüinjatüin nakuaippa, ee'iyatüinjatüin tü nakuaippakat, münain pottüinjatüin süpüshua süpüla anainjanain naya. Eeinjana waya jümaa. Sünüiki jümüin tü EPSI-kat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchi waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.